Hello, ripengrang, chinga da·alde ge·a suenga iako. Tikka ra·a, hajal bonga, ritcha bonga, bon·jok, da·o mai bajirango chinga bon·achim. 1 baji minit 2-o chinga bon·aha, nemina. Da·o iako dingtangniko chinga kamo chaprakna suna miksatenga, aro joljol dake chinga continue ka·e suanggen. Angchi bi·sarang rotogija makkre dake gadoe rotokenga, ia nibo. Erangara mobile nienga. Ka·dingna nalbatgiparangde iarangan ong·aia. Chingni songoni bewarangde indake ong·tokaia. Aba mobile kom·totgiparangan bang·bata bi·sarangba. Youth-rang ne, gimikan youth-ni manderangsan ong·aia. Oh, ge·a sulam pega. Cha ratna amenga, tango ritgen. Indike mana ia da·alna ra·bagipa biscuit-rang, gode ra·bajajokna. Cake ian dike dakako ra·baskajok. Indike mana dutkoba ra·ba ge·sa. Chongaigita nikengachim, chi. Iarangara reel kal·engana, reel kal·tokenga. Taritokenga, an·tangtangni talent-ko mesokenga. Nemana iara chini General Secretary. A·brirangko silsile nika ripeng, ia chide wan Me·melam Patar ong·a, Me·melam Patar a·bri, Me·melam a·bri nemana agana. Nakple silsilam, tangsekgilgil aramrangba sile baenga da·ode. Nakple nitoa. Ede fever sa·sange hanamo, fever sa·engana. Fever sa·aniko man·enga, nemana songgokenga. China nakple ka·dingtokenga. Nemana erangsan, ripengrang, da·alni video-de. Neman sakantikon chakchike nianina mitela sakantinan. Bye bye.